སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་ཇི་ཐི་ནོང་ཨོ་ཐ་ག་ངོ་སྤྲོད་ཟེ་མོ་ཐུར་ཞུ་དགོ་པས་ས་ཡི་མི་ཡོ་ཅ་ཀོ་ལགས། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཕྱག་འཚལ་དང་ག་སྐོར་ག། ནི་ཨོ་ཐོ་ཕྱག་འཚལ་དང་ག་སྐོར་ག་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ལེ་ཁེ་བ་ག། རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཨ་ཞུ་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་བ་མཆོད་རྟེན་ཐུར་བྱེད་ནི་བུ་དྲག། ལྷ་ཐུར་བྱེད་ནི་བུ་དྲག། རིན་པོ་ཆེ་ཐུར་བྱེད་ནི་བུ་དྲག། བླ་མ་ཐུར་བྱེད་ནི་བུ་དྲག། ཨའི་ཏེན་བ་གི་གོ་དང་པ་རང་ལག་ལེན་ཧང་ཐབས་ནང་ཅ་ཡ་དང་ཕྱག་འཚལ་དང་ཐུར་ཕྱག་འཚལ་འཇམ་མེ་ལགས། འོ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་ནི་ཕྱག་འཚལ་དང་ག་སྐོར་ག་མཁྱེན་མི་ཁེ་བ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་དང་བ་ཇེ་ཇེ་ན་ཨ་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་ནི་ཨིན་ཇི་གི་ཐི་ནོང་ཕྱག་འཚལ་དང་ག་སྐོར་ག་ངོ་སྤྲོད་ཟེ་མོ་ཐུར་ཞུ་ལེ་གི་ས་ཨ་ནི་མི་ཡོ་ཅ། ནི་སྤྱིར་བཏང་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཕྱག་འཚལ་དང་ག་སྐོར་ག་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ལེ་སྐབས་ག་བུ་ཨོམ་ཨའི་ཏེན་བ་ཊོ་པིཀ་ཨ་ནི་མ་ལ་བརྗོད་བྱ་ཨ་ནི་མ་ལ་འོ་ནུ་ཁེ་བུ་རྣམ་པ་གསུམ། ནི་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཊོ་པིཀ་གསུམ་གི་ཨ་ནི་དོན་དག་ཨ་ཞུ་ཨོམ་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ལེ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ཨོམ་ཕྱག་འཚལ་དང་ག་སྐོར་ག་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ལེ་སྐབས་ག་ཊོ་པིཀ་གསུམ་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་གོ་དང་པ་རང་ཕྱག་འཚལ་ཨ་ནི་ཚིག་ཉིག་ཙིང་ལ་མེ་འོ་ནུ་ག་དོན་དག་ཧང་གི་ངོ་སྤྲོད་ཨ་ལེ་ཨ་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ན་ག་ཚིང་ཚིང་ཤོ་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཧང་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་མོ། འོ་དུ། ནི་གསུམ་པ་ག་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལ་ཕྱག་འཚལ་བ་ག་བརྟེན་ནི་ཕན་ཡོན་ཧང་ད་བུ་ཅ་མོ། འོ་དུ་ཞུ་ལེ་གི་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། འོ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་ཨོམ་ཕྱག་འཚལ་དང་ག་སྐོར་ག་ཞུ་ལེ་སྐབས་ག་ཊོ་པིཀ་འོ་དུ་གསུམ་གི་ཨ་ནི་དོན་དག་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ལེ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་ཐུར་ཉིག་ཙིང་ག་ཕན་ཐོགས་པེ་ག་རེ་བ་ཀེན་ཅ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་གོ་དང་པ་རང་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཕྱག་འཚལ་དང་མེ་ལགས། ཕྱག་འཚལ་ད་གན་གི་བུ་ཚིག་ཉིག་ཙིང་ཅ་ལགས། ཕ་ཡ་ཏ་ཕྱ་ག་ཕྱག། འའོ་ཚ་ལ་འཚལ་ལ་ནི་ལ་མེ་ཚིག་ཉིག་ཙིང་ལ་མེ་ནི། འོ་དུ་ག་དོན་དག་ཤོ་ཧང་གི་ས་ཡ་ཨ་མེ་ནི་ལ་ལགས། ཕྱག་གི་གན་གི་བུ་ཤོ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ག་སྡིག་སྒྲིབ་སྡིག་པ་ཁེ་བུ་མོ་ཅོད་པ་གམ་ཤོ་ཕྱག་ག་ནི་ལགས། འཚལ་ལེ་གན་ཤོ་ཧང་ད་བུ་ག་ཡིག་ཅ་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ནི་ག་ཕྱག་འཚལ་ས་ག་བརྟེན་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གི་ནི་བུ་དྲག། སངས་རྒྱས་གི་ནི་བུ་དྲག། སྤྱན་རས་གཟིགས་གི་ནི་བུ་དྲག། ཨོམ་ཕྱག་འཚལ་བེ་རང་གི་ག་ད་ཕྱག་འཚལ་བ་ག་བརྟེན་གི་ག་ག་ནི་ཨའི་ཏེན་བ་ག་བརྟེན་ནི་སངས་རྒྱས་གི་ནི་བུ་དྲག། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གི་ནི་བུ་དྲག། འོ་ན་བ་ག་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀ་དངོས་གྲུབ་ཁེ་བུ་རང་ག་མྱོང་པ་གི་མྱོང་པ་ག་ནི་མྱོང་པ་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་ཤོ་འཚལ་ཨ་ནི། འོ་དུ་ད་བུ་གི་བ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ་ལགས། ཕྱག་འཚལ་ད་གན་གི་བུ་དོན་དག་ལགས། ཧང་དེ་གི་བ་ལ་ཕྱག་ད་གན་གི་བུ་རང་རང་དེ་ཕྱག་འཚལ་གན་ག་གང་ཟག་ཕྱག་འཚལ་གན་ག་སོང་ང་ག་ལུས་པོ་ག་སྡིག་པ་ཁེ་བུ་དག་པ་མོ་ཅོད་པ་ག་བུ་ཤོ་ཕྱག་ཨ་ནི། འཚལ་ལེ་གན་ཤོ་ཨེ་བ་ཕྱག་འཚལ་ས་ག་བརྟེན་ནི་ནི་སངས་རྒྱས་གི་ནི་བུ་དྲག། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གི་ནི་བུ་དྲག། འོ་ན་བ་གི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀ་དངོས་གྲུབ་རང་ག་མྱོང་པ་ག་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་ཤོ་འཚལ་ཨ་ནི། འོ་དུ་ད་བུ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཕྱག་འཚལ་ད་གན་གི་བུ་དོན་དག་ཁེ་བུ་ལགས། འོ་ནུ་ད་བུ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཨོམ་འོ་ན་ག་ཚིང་ཚིང་ཤོ་ཨའི་ཏེན་བ་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཧང་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་ཡ་ཨ་ནི་ལགས། ཨོམ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཧང་གི་ནི་བུ་ཆོས་རྣམས་ཐམས་ཅད་རྐྱེན་ཡིན་ཏེ། འདུན་པའི་རྩེ་ལ་རབ་ཏུ་གནས། གསུངས་པ་བུ་སྐྱེས། ཨའི་ཏེན་བ་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་པེ་ཁེ་བ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་པེ་ཁེ་བ། དཔེར་ན་མོམ་ཧབ་ཏུར་ཞིམ་པོ་ཅོ་ཐ་ནི་བུ་མོམ་ནང་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཨིན་ཆུ་ཏུར་མ་ཚང་པ་ཆོ་ནི་མོམ་ཞིམ་པོ་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་རིལ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། མོམ་ཧང་ད་བུ་ཅོ་ནི་བུ་འོ་ན་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་པ་ཨ་ནི། ནི་མོམ་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་པ་ཆོ་ནི་ལ་འོ་ནུ་མོམ་ཁེ་བུ་སྐམ་པ་སྐམ་པོ་ཞིམ་པོ་ཅ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འོ་ནུ་བུ་སྐྱེས་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་བུ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་མཐུན་རྐྱེན་ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་གི་བ་ལ། མཐུན་རྐྱེན་མ་ཚང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ག་སྡིག་པ་ཁེ་བུ་རྩ་དང་པོ་ལས་དག་པེ་མ་རིལ་བེ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འོ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་ཨའི་ཏེན་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཧང་ད་བུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལ། གོ་དང་པ་རང་ཨའི་ཏེན་གི་བུ་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་བུ་སམ་ཁེ་བུ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་ཨོམ་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་བུ་སྦྱར་བའི་སྐབས་ག་ཐལ་མོ་ཁེ་བུ་ག་དང་སྦྱར་བའི་སྐབས་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་སྦྱར་དང་ཧང་དེ་གི་ལ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལ། འོ་ནི་རྩ་དང་པོ་ལས་མང་གི་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཚེ་འབངས་གི་ག་དང་ཐལ་མོ་འོ་ཡིན་སྦྱར་ཐ་ན་མི་འུ་དུ་རྩ་དང་པོ་ལས་ནོར་བ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ག་དང་ཐལ་མོ་སྦྱར་བའི་སྐབས་ག་ཧང་དེ་སྦྱར་བེ་ཁེ་ལེ་ད་འུ་དུ་ག་དང་ཉིག་ཙེ་འོ་ནི་ཕི་ནི་འོ་ནི་ན་པེ་མ་མེ་ཏོག་བུ་སྐྱེས་ན་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ཅོད་པེ་ཁེ་ལེ་ནང་ག་སྟོང་པ་འུ་དུ་ད་བུ་ཐ་ལེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ཧ་ནི་ཐ་ལེ་ཁེ་ལེ་ཡ་དང་ནི་ལ་འུ་དུ་ནང་ག་སྟོང་པ་སྟོང་ཅང་ཅང་ཨ་ནི་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ལེ་མང་པ་འུ་དུ་ནང་ག་ཧང་ཅང་ཨ་ནི་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ལེ་ཁེ་ལེ་ཡ་དང་ནི་ལ། འཕགས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ག་ཕྱག་ག་ནོར་བུ་ཅན་འུ་དུ་ནོར་བུ་ཤོ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཅི་ཨོ་ཐ་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་ནང་ག་ཅ་ན་ཨ་ནི་འུ་དུ་དབ་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ཏེ་ཁེ་ལེ་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ག་དང་འུ་དུ་བུ་སྐྱོན་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ་བུ། དཔེ་ཆ་ཨོ་ནང་ག་གསུང་མ་ལ་ཨ་དང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་དཔེ་ཆ་ནི་ཐར་པ་ཆེན་པོ་ཕྱོགས་སུ་རྒྱས་པའི་མདོ་ལས་ཨ་ནི། འོ་ན་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ་ག་དང་འུ་དུ་དབ་བུ་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི། ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ། པདྨ་ཁ་བུབ་ཆེ་དྲག་བ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ལ་ལ། འོ་ནི་གསུང་དོ་ལ། པདྨ་མེ་ཏོག་བུ་སྐྱོན་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ། པདྨ་མེ་ཏོག་ཕོག་པའི་ཅམ་པ་ག་པདྨ་མེ་ཏོག་ཧང་ཏི་རུ་བ་ཅ། འོ་ནུ་བུ་སྐྱོན་ག་དང་ཁེ་བུ་འོ་ནི་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ། ཐལ་མོ་སྦྱར་བའི་སྐབས་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་གཅོད་དང་འོ་ནི་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ལ་ལ། འུ་དུ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་དོར་གི་ལ་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག། ག་དང་ཁེ་བུ་འོ་ནི་སྦྱར་ཐ་ལེ་མང་གི་འོ་ནི་མང་གི་ཝ། ག་དང་སྦྱར་བའི་སྐབས་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་བུ་འོ་ནི་ཨ་ནི་སྦྱར་བའི་ཁེ་ཝ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འོ་ན་ག་ཚིང་ཚིང་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་འོ་ནི་སྦྱར་ཆུམ་དེ་ཀེ། ག་དང་ཐལ་མོ་འོ་ནི་གཅོད་ཆུམ་དེ་ཀེ། ག་དང་ཁེ་བུ་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ཤོ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པའི་ཁེ་ལེ་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ཤོ་ཧང་ཏེ་གི་ལ། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཨོ་ཐ་ག་ཨ་ནི་སྨོན་ལམ་དམ་པ་གསུམ་གྱི་རྩེ་ཟིན་ནི་སྨོན་ལམ་འོ་ནི་བཏབ་ཆུམ་དེ་ཀེ། ཨའི་ཏེན་བ་ག་དང་ཐ་ཅི་ཨོ་ཐ་ག་ཐ་ནི། ནི་གཉིས་པ་ག་ཨ་ཐ་ག་ཐ་ནི། གསུམ་པ་ག་ཐ་ག་ཐ་ལེ་ཁེ་ཝ་འུ་དུ་སམ་ཤོ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་རང་ཚང་པའི་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་དུ་ཁེ་བུ་ཚང་པའི་མ་ནི་ལ་ཕྱག་འཚལ་ནི་བུ་ཕྱག་འཚལ་བ་ག་བརྟེན་གི་སྡིག་པ་ཁེ་བུ་གཙང་མ་གཙང་རྐྱང་ཨ་ནི་དག་པའི་རྩ་དང་པོ་ལས་མར་བའི་གི་ཝ་ལ་ ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པའི་ཁེ་ལེ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ཧ་ནི་ཚང་པའི་ཁེ་ལེ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ག་དང་ཨོ་ཐ་ག་འོ་ནི་ཐ་ན་ཨ་ད་ཤ་རང་སྤྱི་བོར་ག་ཐ་ལེ་ཁེ་ལེ་ན་ཨེ་བ་ག་པ་ཏོང་ག་མང་གི་ལ་སྤྱི་བོར་དང་མེ་སྤྱི་བོར་ག་ཤོ་ཨ་ད་གི་ལ་ཆུ་ཆུར་མ་ཆོ་ས་ག། ག་དང་ཁེ་བུ་ཐལ་མོ་འོ་ནི་ཐ་ཆུམ་དེ་གི་ག་དང་ཁེ་བུ་ཐ་ཐུང་ག་ཨ་ནི་ཤ་རང་ཐུང་ག་འོ་ནི་ཀེ་ནི། གཉིས་པ་ག་ཨ་ཐ་ག་ཀེ་ནི། གསུམ་པ་ག་ཐ་སྙིང་གར་ག་སྦྱར་བའི་ཁེ་ཝ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོམ་ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་སྦྱར་བའི་ཁེ་ཝ་ག་གནད་དོན་སྦྱར་བའི་ཁེ་ཝ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་དང་ནི་ལ། ཀུན་བཟང་བླ་མའི་ཞལ་ལུང་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ། ག་དང་ཁེ་བུ་སྤྱི་བོར་སྦྱར་བའི་ཁེ་ཝ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ལུས་ཀྱི་སྡིག་པ་དག་པའི་གི་ལ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ལ་ཀུན་བཟང་བླ་མའི་ཞལ་ལུང་ནང་ག་ལ། ནི་གཉིས་པ་ག་ག་དང་ཁེ་བུ་ནོ་ཝང་ཐུང་ག་མང་ག་ག་དང་ཁེ་བུ་ཨ་ད་སྒྲིབ་པ་ཨ་ད་ངང་ག་སྦྱར་བའི་ཁེ་ལེ་གསུང་མ་ལ། འུ་ནུ་ཤོ་ཧ་ནི་ལ་དང་ནི་ཨའི་ཏེན་ངག་གི་སྡིག་པ་དག་པའི་གསུང་མ་ལ་ལ། ནི་ག་གསུམ་པ་ག་ཤོ་ག་དང་སྙིང་གར་ག་ཨ་ད་བྲང་ཏོང་སྙིང་གར་ག་སྦྱར་བའི་ཁེ་ལེ་གསུང་མ་ལ། འུ་དུ་རྒྱུ་མཚན་འུ་དུ་ཤོ་ཧ་ནི་སྦྱར་བའི་ཁེ་ལེ་དང་ནི་ཡིད་ཀྱི་སྡིག་པ་དག་པའི་གི་ལ་ཨ་ནི་འུ་དུ་དབ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་དུ་བུ་ཀུན་བཟང་བླ་མའི་ཞལ་ལུང་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ་འོ་ནི་གསུང་མ་ལ་ལ། ནི་ཐལ་མོ་སྤྱི་བོར་སྦྱར་བའི་ལུས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་དག། ནི་མགྲིན་པར་སྦྱར་བའི་ངག་གི་སྒྲིབ་པ་དག། སྙིང་གར་སྦྱར་བའི་ཡིད་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་དག་ཨ་ནི་འུ་དུ་དབ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་བུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་བུ་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ངེས་པར་དུ་འོ་ནི་ཨ་ནི་ འོ་ནི་ན་འོ་ནི་ཚང་པའི་ཁེ་ཝ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཧ་ནི་ལ་དང་ནི་ལ་འུ་དུ་སམ་མ་ཚང་ནི་ལ་ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་མ་ཚང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཕྱག་འཚལ་བ་གམ་སྡིག་པ་སྡིག་སྒྲིབ་ཁེ་བུ་གཙང་མ་གཙང་རྐྱང་རི་ལས་མར་བ་ཨ་ནི་ཞུ་མི། ཧ་ནི་ལ་དང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་དང་ཐལ་མོ་སྦྱར་བའི་སྐབས་ག་གྲ་སྒྲིག་ཨོ་ཐ་སྦྱར་ཐན་གྲ་སྒྲིག་ཨོ་ཐ་བྲང་ཏོང་ག་སྦྱར་ནི་ཕྱག་འཚལ་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་ངག་གི་སྡིག་སྒྲིབ་དག་པའི་ག་ལུས་ཏེ་ལེ་ཞུ་ལེ་ལ། ནི་འུ་ནུ་གི་ཝ་ག་བརྟེན་གི་ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ཚང་པའི་རེ་ནི་ཤོ་ལུས་ཀྱི་སྡིག་པ་དག། ངག་གི་སྡིག་པ་དག། སྙིང་གི་སྡིག་པ་དག་ཨ་ནི་འུ་དུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ངེས་པར་དུ་ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པའི་ཁེ་ལེ་ན་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་དུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ག་དང་ཧབ་ཏུ་བས་ཆོ་ནི་བུ་དྲག། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ག་དང་ཁེ་བུ་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཐང་ཅིག་གི་ཡིན་པའི་མི་འུ་ནུ་བུ་སྐྱོན་སྦྱར་ནི་ཨའི་ཏེན་ག་དང་ཁེ་བུ་ཐལ་མོ་ཁེ་བུ་ངེས་པར་དུ་ཨའི་ཏེན་ག་སྤྱི་བོར་ག་སྦྱར་ནི་གཉིས་པ་མགྲིན་པར་ག་སྦྱར་ནི་གསུམ་པ་སྙིང་གར་ག་སྦྱར་ནི་འུ་དུ་སམ་ཁེ་བུ་ཤོ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་རང་ཚང་པའི་ཁེ་ལེ། འུ་དུ་མ་ཚང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ལུས་ཀྱི་སྡིག་པ་ངག་གི་སྡིག་པ་ཡིད་ཀྱི་སྡིག་པ་ཁེ་བུ་རྩ་དང་པོ་ལས་དག་པའི་མར་བའི་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ག་དང་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་བུ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པའི་ཁེ་ལེ་ཚང་པའི་རེ་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་སྡིག་པ་དག་པེ་རེ་བེ། མཁྱེན་མ་མེན་ལ། ནི་ལ་མཁྱེན་མ་མེན། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ག་དང་ཁེ་པུ་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཐངས་ཁེ་པུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཐལ་མོ་བསམ་ཁེ་པུ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ། ཨ་ནི་ལ། ཨོམ་ཨའི་ཏེན་བ་གི་ཨོམ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ལུས་ཀྱི་སྡིག་པ་དག་པེ་ག་དེན་དག་གི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ག་དང་ཁེ་པུ་སྤྱི་བོར་ག་སྦྱར་བེ་ཁེ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ནི་ག་དང་ཁེ་པུ་བྲ་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་པུ་ལུས་པོ་ག་སྡིག་པ་དག་པེ་ག་དེ་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་པུ་ཨོ་ག་ཨོ་ད་ནང་ག་སྦྱར་ཐ་ནི་ཨོ་ག་ནང་ག་སྦྱར་ཐ་ནི་ཨོ་ད་ནང་ག་སྦྱར་ཐ་ནི་བུ་འགྲིག་པེ་ལ་མེ། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ལུས་པོ་ག་སྡིག་པ་དག་པེ་ག་དེན་དག་གི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཤ་རང་སྤྱི་བོར་ག་སྐྱེ་བེ་ཁེ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ག་ལུས་པོ་ནང་གི་རྒྱལ་པོ་པོ་སྐྱེ་ཤོ་ཨི་བུ་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ཤ་རང་གི་ལ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་ནུ་གི་བ་དེན་གི་དཔེར་ན་ནི་རྒྱལ་ཁབ་ཐུར་བཅོམ་པེ་ཨ་ནི་རྒྱལ་ཁབ་ཐུར་བཅོམ་པེ་ཁེ་ལེ་ལ་མི་ནི་ལ། རྒྱལ་པོ་ཁེ་པུ་བཅོམ་པེ་རེ་ནི་ལ། རྒྱལ་པོ་ཁེ་པུ་དབང་དུ་བསྡུས་པེ་རེ་ནི་ལ། མི་སེར་རང་དབང་མོ་དབང་ག་བསྡུས་པེ་རེ་བེ་མེན། འུ་ནུ་པུ་སྐྱེ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ལུས་པོ་ག་སྡིག་སྒྲིབ་དག་པེ་ག་དེན་དག་གི་ནི་ལུས་པོ་ནང་གི་རྒྱལ་པོ་ཤོ་ནི་ཨའི་ཏེན་ཤ་རང་གི་བ་དེན་གི་ཨོམ་ཤ་རང་ག་སྐྱེ་བེ་ཁེ་བ་ག་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་འུ་དུ་གི་ལ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ལུས་པོ་ག་སྡིག་པ་དག་པེ་ག་དེན་དག་གི་ནི་ག་དང་ཁེ་པུ་ནི་ཐལ་མོ་ཁེ་པུ་ཨ་ད་སྤྱི་བོར་ག་སྦྱར་བེ་ཁེ་བ་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་འུ་དུ་གི་ལ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ནི་ཨོམ་ངག་གི་སྡིག་པ་དག་པེ་ག་དེན་དག་གི་ངག་གི་སྡིག་པ་དག་པེ་ག་དེན་དག་གི་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་པུ་ནོང་དུང་ག་མ་སྐྱེ་བ་ཨ་ད་འབྲིང་པ་ག་སྐྱེ་བེ་ཁེ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཆས་མ་ལེགས་པ་ཆས་ཁ་ལོ་ཚིག་རྩུབ་ངག་འཁྱལ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཚིག་ཁེ་པུ་ཤོ་འགོ་དང་པ་རང་ཨོ་གེ་ཤོན་ཅ་ཡ་དག་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ག་འགོ་དང་པ་རང་ཨ་ད་འབྲིང་པ་གི་ནི་དབུགས་ཐམས་ཅད་རི་དི་ཐམས་ཅད་ཨ་ད་འབྲིང་པ་གི་ག་ད་དབུ་བ་ག་བརྟེན་གི་འབྲིང་པ་ངག་གི་སྡིག་པ་དག་པེ་ག་དེན་དག་གི་ནོང་དུང་ག་མང་གི་ཨ་ད་འབྲིང་པ་ག་སྦྱར་བེ་ཁེ་བ་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་འུ་དུ་ལྟ་བུ་གི་བ་ལ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཨོམ་ཡིད་ཀྱི་སྡིག་པ་དག་པེ་དེན་དག་གི་ཨའི་ཏེན་ཨོ་ད་བྲང་དུང་ག་སྦྱར་བེ་ཁེ་བ་ད་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཞུ་ལེ་ཁེ་བ་མ་ལ་མེ། ཧ་ནི་ཨ་ནི་ཨའི་ཏེན་ག་སྙིང་ཁེ་པུ་ཤོ་ཨོ་ད་ག་གནས་པ་ཅ་ན་ཨ་ནི་ཅ་མེ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་གི་བ་ལ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་བ་དེན་གི་ཨོམ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཐངས་ཁེ་པུ་ཧང་དེ་གི་ཨོམ་ཞུན་ཆུ་མ། ག་དང་ཐལ་མོ་སྦྱར་བེ་སྐབས་ག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ག་དང་ཐལ་མོ་བསམ་ཁེ་པུ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ། ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་རྒྱུ་མཚན་བུ་ཞུན་ཆུ་མ་གི་ལ། འུ་དུ་ཁེ་པུ་ཞུན་ཆུ་མ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨོ་མོ་ད་ཐོང་ཐོང་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ནི་ཨའི་ཏེན་བ་གི་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ནི་ཨི་ནི་ཨོམ་ལྕང་ཤ་ལྟ་བུ་ཚེ་བ་དང་སྐུམ་ཤ་ལྟ་བུ་ཚེ་ནི་བུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཡན་ལག་ལྔ་ཁེ་པུ་ས་ག་བབ་པེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ཞུ་ལེ་ལ། པ་ཏོང་ཐོར་ག་དང་ནིག་ཙིང་ནི་ཨའི་ཏེན་ག་སྟོང་ཟིང་ནིག་ཙིང་ཤོ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ཞུ་ལེ་ལ། ཧ་ནི་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་ལེ་ཡ་དག་ནི་ལ། ནི་ཨའི་ཏེན་བ་ག་དག་ཇ་ཧང་ཅ་ཡ་དག་ནི་དག་ཇ་བུ་ཧབ་ཏུར་ཅ་ཡ་ཨ་དག་ནི་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཉོན་མོངས་པའི་དུག་ལྔ་ཅ་མེ་ན་ཨའི་ཏེན་ག་དེ་ཆ་བཞི་དང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཅ་མེ་འུ་དུ་ག་ཨ་གཉེན་པོ་འུ་དུ་ཁེ་པུ་དག་ཇ་འུ་དུ་ལྔ་ལྔ་ཆོ་ག་བརྟེན་གི་ ནི་ཨའི་ཏེན་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་སྐབས་པུ་ཨོ་ད་ག་དང་དང་ཨོ་ད་ག་དང་ཁེ་པུ་ས་ག་རེག་ནི་པ་ཏོང་ཁེ་པུ་ས་ག་རེག་ནི་ནི་ཨ་ད་ཨའི་ཏེན་ག་སྟོང་ཟིང་ནིག་ཙིང་པུ་ས་ག་འུ་དུ་ལྔ་ཁེ་པུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་ལེ། ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་ལེ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ཨའི་ཏེན་བ་ག་དག་ཇ་སྡིག་པ་དག་པེ་ཁེ་བ་བུ་ང་ཅ་མེ་དེ་ཆ་བཞི་དང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་འུ་དུ་ལྔ་ཁེ་པུ་དག་པེ་ག་ མཚོན་དོན་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་སྟོང་ཟིང་དང་ནིག་ཙིང་དང་ག་དང་ནི་འུ་དུ་ག་དང་ནིག་ཙིང་ནི་ཨའི་ཏེན་པ་ཏོང་ཁེ་པུ་ཤོ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་ལེ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་དུ་གེ་ཆི་ལུ་གི་ལ། ནི་ཨའི་ཏེན་སོང་ཐི་ནོ་ངམ་ཅིག་ཆ་ཚེ་ནང་བུ་པ་ཏོང་ས་ག་རེག་པ་མ་རེག་པ། ཨ་ནི་རང་ག་བཟོ་ལྟ་ཅོ་དིན་ཆུམ་དེ་ལ་ནི་སི་དོང་ཆ་ཚེ་བ་པ་ཏོང་དེ་རེ་ནི་རང་ག་འུ་དུ་ཁེ་པུ་བཟོ་ལྟ་མོ་རི་ལེ་པེ་དོ་བ་ཏེ་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ནི་པ་ཏོང་དེ་དོང་ས་ག་རེག་མ་རེག་སྟོང་ཟིང་དེ་ས་ག་རེག་མ་རེག་ག་ནི་མེ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཆ་ཚེ་ནི་ལ་ཆ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་པ་ཏོང་ས་ག་མ་རེག་པ་ག་དང་ས་ག་མ་རེག་པ་སྟོང་ཟིང་ས་ག་མ་རེག་པ་ཆ་ཚེ་ནི་ལ། འུ་དུ་ཆ་ཚེ་བ་ཏེ་མ་ཚེ་བ་དྲག་པེ་ན་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཚེ་ནི་ལ་པི་དག་པོ་ཨ་ནི་ཚེ་བེ་ཁེ་བ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གེ་ཆི་ལུ་གི་ལ། ཧ་ནི་ལ་དག་ནི་ལ་དག་ཇ་ཁེ་པུ་དེ་ཆ་བཞི་དང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་རོག་དེ་ང་ཆོ་ག་བརྟེན་གི་འུ་དུ་ག་ང་ཆོ་བ་བརྟེན་གི་འུ་དུ་ཁེ་པུ་དག་པེ་ཁེ་ལེ་མེ་འུ་དུ་མ་དག་ནི་ལ་ཆ་ཚེ་ནི་མེ་ཁུངས་མ་ལ་མེ་འུ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ཨའི་ཏེན་གི་ཏྲེལ་བ་ར་ཨ་ནི་འུ་དུ་དང་ ལག་མཐིལ་ནིག་ཙིང་ཨ་ནི་ག་དང་ནིག་ཙིང་པུས་མོ་ནིག་ཙིང་ཨ་ནི་བི་སྟོང་ཟིང་ནིག་ཙིང་ཁེ་པུ་ཤོ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་ལེ། ཨ་ནི་འུ་དུ་བུ་ཀུན་བཟང་བླ་མའི་ཞལ་ལུང་ནང་ག་འོ་ནི་གསུངས་དོ་ལ། ཨ་ནི་གསུངས་དོ་ལ། ཨ་ནི་ནི་ཨོམ་ཨའི་ཏེན་བ་ག་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ལུས་སུ་ཁེ་པུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ལུས་སུ་ཁེ་པུ་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་གདོང་དང་བཀུར་བེ་སྐབས་ག་བུ་ལེགས་པ་ཨ་ནི་གདོང་དང་བཀུར་ནི་ ག་ལོང་ནི་ཆ་ཚེ་ནི་ག་དང་འུ་ལེ་སྐབས་ག་བུ་ལུས་སུ་ཕྲང་པོ་ཨ་ནི་ག་ཕྲང་པོ་ཨ་ནི་དཔེར་ན་ཨའི་ཏེན་བ་ག་འོ་མ་དཔེར་ན། ཧང་ད་བུ་ཞུ་ལེ། དཔེར་ན་ཨིན་ན་ཨའི་ཏེན་པ་ག་ཨོ་མ་ཕང་ཤིང་བ་ལ་ཕང་ཤིང་ཕྲང་པོ་ལམ་ཅ་མི་ཨུ་ནུ་པུས་ཀིན་ཕྲང་ཏིང་ཏིང་རང་ག་ལུས་པོ་ཁེ་པུ་ག་ཕྲང་པེ་ཁེ་ལེ། ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་སུང་མ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཆ་ཚེ་བའི་སྐབས་ག་ནི་ཨོ་མ་གོ་ལ་པེ་གི་ཨོ་ན་བུ་བ་དུང་ཟོ་པུས་ཀིན་ཀུག་ཏུར་ཀུག་ཏུར་ཚེ་ནི་ལ་རྩ་དང་པོ་ལེ་ཨུ་ཐུ་བུ་གུ་ཞེ་མོ་ག་རྟག་ཚན་གི་ལ་ཨ་ནི་ཀིན་ཙང་ལ་མེ་ཞེ་ལུང་ནང་ག་སུང་མ་ལ་ལ། ཨུ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་ཆ་ཚེ་བུ་ལ་ཚེ་བ་ནི་རང་ག་ལུས་པོ་ཁེ་པུ་དོང་ད་ས་ག་བབ་པ་ག་གོ་ལེགས་པ་ཨ་ནི་ས་ག་བབ་ནི་ག་ད་ཞེན་པེ་སྐབས་ག་གོ་ལེགས་པ་ནི་ ཚིང་ངང་དུང་ཤིང་ཕྲང་པོ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཨུ་ནི་ལུས་པོ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་གི་ཨ་ནི་ཐུང་གི་ཆ་ཚེ་བེ་ཁེ་བ་ཤོ་ན་མེ་ས་མེ་གེ་ཆི་ལུ་གི་བ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། གེ་སི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་མ་ཚེ་བ་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་བུ་ཨོ་གོ་ལ་པེ་གི་བུ་དུང་ཟོ་ད་ཀུག་ཏུར་ཀུག་ཏུར་ཚེ་ཐ་ནི་ལ་ཨུ་ཐུ་གི་བུ་གུ་ཞེ་མོ་རྟག་གི་ལ། ཨུ་ནུ་ད་བུ་ཚེ་བ་ག་ཏེན་གི་མ་འོང་པ་ཨུ་ཐུ་གི་རྣམ་སྨིན་གི་ཧང་ཡོང་པེ་ཡ་ད་ནི་སོང་ཁེ་པུ་ཟུ་ཧང་པེ་གཡང་ཐུམ་པུ་སོང་ཚེ་བང་ཨ་དམ་རྡོར་སེ་བ་སོང་ཚེ་བང་གཡང་ཐུམ་པུ་སོང་ཚེ་བང་ཚི་ལོ་ཀེ་ནི་ཚི་ལོ་ཀེ་ཨུ་ཐུ་རྡོར་ཨུབ་ཏུར་ཨུབ་ཏུར་སེན་ཆོག་གུ་ན་མེ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་རྣམ་སྨིན་ཨུ་ཕེ་ན་རྣམ་སྨིན་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཡོང་པེ་ན་ཨ་ནི་ཀིན་ཙང་ལ་མེ་ཞེ་ལུང་ནང་ག་སེ་ཏོག་ཏོག་སུང་ཐོག་ལ་ ཨ་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོ་མ་ཐུར་ཀེ་མི་ནི་ལ་ཨེ་བ་ཨོ་མ་རྡོར་སེ་བ་དང་། ནི་འོ་དོ་གཡང་ཐུམ་པུ་བ་དེ་ཐུར་ཀེ་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་གོ་མ་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ཆ་ལེགས་པོ་མ་ཚེ་བ་ག་རྣམ་སྨིན་གི་བ་ལ་མེ་ལ། ཨུ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ཨེ་བ་ག་ཚིང་ངང་ཁེ་པུ་ག་ཕྲང་པེ་ཁེ་བ། དོང་ད་ཀུར་པ་བུ་ལེགས་པོ་ཀུར་པེ་ཁེ་བ། ཨུ་ནི་ག་ཨའི་ཏེན་ཏྲེལ་བར་ཁེ་པུ་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་བ། ག་དང་ལག་ཏེལ་ནིག་ཙིང་པུ་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་བ། སྟོང་ཙིང་ནིག་ཙིང་པུ་ས་ག་རེག་ནི་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་དོང་ད་བབ་པ་ག་དོང་ད་དོང་ད་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ལེགས་པ་ནི་ཚེ་ནི་ག་ད་ཞེན་པེ་སྐབས་ག་ཕྲང་པོ་ཨ་ནི། ཚིང་ངང་དུང་ཤིང་ཁེ་པུ་ཕྲང་པོ་ཨ་ལེ་ཁེ་བ་ཤོ་ན་མེ་ས་མེ་ཨུ་ནེ་ཚེ་བེ་ཁེ་བ་ཤོ་ན་མེ་ས་མེ་གེ་ཆི་ལུ་གི་བ་ལ། གེ་སི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་མ་ཚེ་ནི་ལ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་མ་ཚེ་ནི་ལ། ནི་ནམ་ནི་ཨིན་རུང་ཨུ་ཐུ་ཆ་ཁེ་པུ་ལེགས་པོ་མ་ཚེ་བ་རྣམ་སྨིན་གི་གཡང་ཐུམ་པུ་ནི་རྡོར་སེ་བ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་རྣམ་སྨིན་ཡོང་པེ་ན་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཨུ་ཐུ་བུ་ཀིན་ཙང་ལ་མེ་ཞེ་ལུང་ནང་ག་སེ་ཏོག་ཏོག་ལ་ ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཨ་ནི་ཨུ་ནུ་གི་ལ་ཨུ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་ཨའི་ཏེན་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཧང་ཚང་པེ་ཁེ་ལ། ག་དང་ཐལ་མོ་སྦྱར་ནི་ན་སྦྱར་ཐང་ནི་ག་དང་ཐལ་མོ་ཁེ་པུ་ངེས་པར་དུ་ཨའི་ཏེན་ག་ཧང་པེ་ཐལ་མོ་སམ་ཁེ་པུ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་བ། ནི་འོ་ན་ཚིང་ཚིང་ཨའི་ཏེན་པ་ག་ནི་ཡན་ལག་ལྔ་ཁེ་པུ་ནི་ཏྲེ་བར་ག་དང་ནི་ལག་ཏེལ་ནིག་ཙིང་སྟོང་ཙིང་ནིག་ཙིང་ཁེ་པུ་ས་ག་རེག་པེ་ཁེ་བ། ཚིང་ཕྲང་ནི་ལ་ག་ད་ལེགས་པ་ནི་ཕྲང་པེ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་མཐུན་རྐྱེན་ཤོ་ངེས་པར་དུ་ཆ་ཚེ་བེ་སྐབས་ག་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་མཐུན་རྐྱེན་ཤོ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོ་ནི་གི་བ་ལ། ནི་ཨོམ་ཨོ་ནི་གི་ལ་ནི་པ་ཨོམ་སུམ་པ་ག་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཆ་ཚེ་བ་ག་ཕེ་ན་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཨ་ཞུ་ནི་ལ། ཆ་ཚེ་བ་ག་ཕེ་ན་ཧང་ད་བུ་ཅ་ཡ་ཨ་ཞུ་ནི་ལ། མང་པོ་ལ་ལ་དོ་དཔེ་ཆ་ནང་ག་མང་པོ་དོར་སོང་དོ་ལ། ཇི་གི་ཨོ་ན་ནང་གི་དོར་དུ་ཨ་ནི་ཞུན་ད་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ག་སྒྱུ་འཕྲུལ་དྲ་བ་ནང་ག་ཧང་ཏེ་སུང་མ་ལ། ཨ་ན་ནི་ལ་སྒྱུ་འཕྲུལ་དྲ་བ་ནང་ག་ཧང་ཏེ་སུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ། ཆ་ཚེ་བ་ག་ཕེ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་སུང་དོ་ལ་ལ། གང་ཞིག་སྒོ་གསུམ་ཏུ་བྱས་ནས། རྒྱལ་བའི་ཀུན་ལ་ཕྱག་འཚལ་ན། དེའི་བསོད་ནམས་འཇིག་རྟེན་དུ། གཟུགས་ཅན་གྱུར་ན་གཤོང་མི་འགྱུར། ཨ་ནི་གསུངས་མ་ལ། ཨའི་ཏེན་པ་གི་ལུ་ང་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་ཕྱག་ཁེ་པོ་དད་པ་གཙང་མ་གཙང་རྐྱང་གི་ཨ་ནི་དམ་པ་གསུམ་གྱི་རྩེ་གཟིགས་ནི་ཕྱག་འཚལ་དང་མཐུན་རྐྱེན་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཚང་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ཕྱག་འཚལ་བའི་རིང་ནི་ལ་ རྒྱལ་བའི་གི་སྐུ་དང་མཆོད་རྟེན་དང་ནི་གསུང་ལ་སོགས་པ་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཕྲིན་ལས་འུ་དུ་ད་བུ་ག་བརྟེན་ག་ཨའི་ཏེན་པ་ག་དད་པ་གཙང་མ་གི་དམ་པ་གསུམ་གྱི་རྩེ་གཟིགས་ནི་ཕྱག་འཚལ་བའི་གི་མཐུན་རྐྱེན་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཚང་ནི་ཕྱག་འཚལ་ནི་ལ་འུ་དུ་གི་བསོད་ནམས་ཁེ་པོ་ཤོ་འུ་དུ་ཕྱག་འཚལ་བ་ག་བསོད་ནམས་ཁེ་པོ་ཤོ་འཇིག་རྟེན་ནང་ག་གལ་སྲིད་འུ་དུ་གི་བུ་བསོད་ནམས་ཁེ་པོ་བཙུགས་མི་ཆོག་ གཟུགས་ལྟ་བུ་འགྱུར་ཏེ་ན་ས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ག་བུ་མ་ཤོང་པ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བསོད་ནམས་ཆེ་ལུ་ཆ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་འུ་དུ། འོ་སྒྱུ་འཕྲུལ་དྲ་བ་ནང་ག་གསུང་མ་ན་མི། གང་ཞིག་སྒོ་གསུམ་ཏུ་བྱས་ནས། རྒྱལ་བའི་ཀུན་ལ་ཕྱག་འཚལ་ན། དེའི་བསོད་ནམས་འཇིག་རྟེན་དུ། གཟུགས་ཅན་གྱུར་ན་གཤོང་མི་འགྱུར། ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་ནི་ཨའི་བ་གི་ལེགས་པ་ནི་ཕྱག་ཁེ་པོ་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་ནི་དད་པ་གཙང་མ་ནི་དམ་པ་གསུམ་གྱི་རྩེ་གཟིགས་ནི་ཕྱག་འཚལ་བའི་གི་མཐུན་རྐྱེན་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཚང་ནི་ འཚལ་བའི་རིང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་པ་ག་བསོད་ནམས་ཁེ་པོ་ཨོམ་རྒན་མེ་ཆོ་ནི་ལ་ས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ག་བུ་མ་ཤོང་པ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་རྒྱ་ཆེ་ལུ་བསགས་ཏེ་ལེ་གསུང་མ་ལ། འུ་ནུ་ད་བུ་བསོད་ནམས་ཕྱག་འཚལ་བའི་ག་བསོད་ནམས་ཁེ་པོ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་ཕན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་གསུང་དོ་ལ། འུ་ནུ་གི་བ་ཏེ་གི་ཕྱག་འཚལ་བའི་ག་ཕན་འུ་དུ་ད་བུ་ལ་ལ། ནི་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ག་མཐུན་རྐྱེན་འུ་དུ་ད་བུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་ལ། ཕྱག་འཚལ་ད་མཁན་གི་བུ་དོན་དག་འུ་དུ་ད་བུ་གི་བ་ལ་ཞུ་ལེ། འུ་དུ་ད་བུ་གི་བ་ལ་ཞུ། འུ་དུ་ད་བུ་སེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་བའི་རིང་ནི་ལ། རང་གི་བུ་བསོད་ནམས་ད་མཁན་གི་བུ་དཔག་ཏུ་མེད་བསགས། དེ་ལས་ཕྱག་འཚལ་ནི་བོ་ཕྱག་འཚལ་བ་གོ་ཆོད། དེ་ལས་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ཀ་མཐུན་རྐྱེན་མ་ཚང་པ། བསམ་ཀ་བསམ་པ་སེམས་ཀྱི་ལེགས་པོ་མ་བཅོས་པ། འོ་དོ་ད་བུ་ཕྱག་འཚལ་ནི་ལ་ཕྱག་འཚལ་བ་ག་ཕྱག་འཚལ་བ་ག་རྣམ་པ་ཐོན་མ་གཏོགས། ཕྱག་འཚལ་བ་ག་གོ་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་ཆོད་པའི་གི་བ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ལགས་སོ། འོ་དོ་ཕྱག་འཚལ་གནང་མཁན་བུ་ནི་ཇི་ཐི་ནོ། འགྲེལ་བཤད་མདོར་བསྡུས་ཨ་ནི་ཕུལ་བ་ག་ཏེ་ཁྱོད་དམིགས་བསལ་ཕན་ཐོགས་པ་རེ་བ་ཅིན་བཀའ་དྲིན་ཆེ།